Kaka samua, sanang sakali kotong baku jumpa lai ini hari. Moga-moga semangat dan kesegaran dari Roh Kudus selalu kotong rasa di kotong pung hidup. Beta Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Di ini hari bae, beta kembali ajak kotong samua untuk dengar firman Tuhan di acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati versi bahasa Kupang. Sebelum dengar Tuhan Allah pung kehendak, mari katong berdoa. Tuhan Allah, katong bersyukur sekali Tuhan Allah selalu bae deng katong. Sekarang katong beri diri, katong kasi tenang katong pu ati, supaya katong bisa dengar Tuhan Allah pung kehendak, Tuhan Allah pung kebenaran, dan katong bisa hidup pas dengan Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Mama, bapa, adik, kaka dong, renungan ini hari pung judul Tuhan, Dia itu Raja. Bacaan dari Mazmur pasal 93. Nas yang jadi katong pusat perenungan di Mazmur pasal 93 ayat yang pertama. Dia pung bunyi, "Tuhanlah Raja, Ia berpakaian kemegahan. Tuhan berpakaian, berikat pinggangkan kekuatan. Sungguh, bumi tegak, tidak akan goyah." Mama, bapa, adik, kaka dong, kalo satu saat nanti ada dapa kesempatan bisa baku jumpa deng Bapak Presiden Jokowi, maka kira-kira mama, bapa, adik, kaka akan bikin apa? Be rasa kotong samua akan sama. Kotong akan siap satu babae dan samua hal musti bae. Kanapa? Karna kotong mau baku jumpa deng presiden. Kotong akan rasa ke kotong ni terhormat mamati karna bisa dapa itu kesempatan. Nah, sekarang, karmana kotong pung perasaan waktu pi gareja untuk bajumpa deng Tuhan? Dan Tuhan itu Raja yang sebenarnya. Apakah sodara dong akan rasa beruntung mamati karna dapa kesempatan baku jumpa deng Tuhan, yang adalah Raja di atas segala raja? Ke tabalek mamati, karna sebenarnya kotong ni orang-orang yang talalu baruntung. Tuhan Allah kasihi deng kotong, trus kotong ju dapa kesempatan bisa deka-deka deng Tuhan, dan Dia itu Raja di atas sagala raja. Tapi malah kotong lebih sering anggap Tuhan tu ke biasa-biasa sa. Maka moga-moga kotong bisa inga ini kalimat. Betapa beta diberkati. Beta yang bukan sapa-sapa, tapi Tuhan Sang Raja sayang deng beta bagitu rupa. Beta diberkati. Beta yang son ada hebat sama sekali, tapi dapa kekuatan luar biasa dari Tuhan Sang Raja. Betapa beta diberkati. Beta yang jauh dari sempurna, tapi terus Tuhan pange sebagai Tuhan pu anak. Nah, sodara dong, kotong perlu inga terus, kalo kotong beriman pi Tuhan Bapa Raja, Tuhan selaku Bapa Raja harus terus ada di kotong pu kapala dan kotong pu hati, supaya bisa bikin kotong hargai Tuhan dalam kotong pu hidup. Kalo kotong sadar bahwa Tuhan itu Raja di atas segala raja, maka kotong pasti akan taruh hormat di Tuhan, Raja segala raja, Raja di atas raja. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, sungguh betul, kotong orang-orang yang beruntung. Kotong bisa pange Tuhan, Raja di atas segala raja, sebagai Bapa. Dan Tuhan pandang kotong sebagai Tuhan pu anak yang Tuhan sayang. Terima kasih bam-banya, Tuhan Allah. Kotong taruh kotong pu hidup mulai sekarang sampe selama-lamanya di Tuhan Allah pung hadapan dan mau terus setia jadi Tuhan pung anak. Kotong mau terus percaya dan beriman di Tuhan. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Mama, bapa, adik, kaka dong, beta minta semua untuk tolong like, subscribe, dan bagi pi orang lain ini video dong. Karna deng bagitu kotong samua su bisa ambe bagian dalam pelayanan perkabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.